माड़ा चढ़े आयो ऊपर रे जोरिया, बनी जाया पखरू ते मिल जाया चोरिया, बनी जाया पखरू ते मिल जाया चोरिया। ना चादर के फूल पावा फेर माँ, चिट्टी चुन्नी चादर के फूल पावा फेर माँ। दो दिना दा बोल कीता मीना चढ़िया तेर माँ, दो दिना दा बोल कीता मीना चढ़िया तेर माँ। माड़ा चढ़े आयो ऊपर रंगाले। चिट्टी चिट्टी चादरी ते फुल्ल पावां फेरमां, दो दिनें दा बोल कीता, म्हीना चढ़ेआ तेरमां। दोस्तो, एह् जेह्ड़ा गीत ऐ, खास करियै पहचान ऐ साढ़ी डुग्गर संस्कृति दी। अज्ज एह् गीत जेह्ड़े न, भाखनुमा गीत लुप्त होआ करदे न। अज्ज अपने रंगोए दे गीत जेह्ड़े न, ओह् नराले आवा करदे न। बजुर्ग माता ही बैठी दियां न, अस दिक्खने आं पई एह् ले गीत लभदे बी खल्ले बजुर्गें कोल गै, पटारी भरोची दी ऐ। इक माता बजुर्ग बैठी दी, उंʼदे कन्नै गल्ल-कत्थ करियै उंʼदे मना दियां गल्लां बी थुआढ़े कन्नै सांझ करने दी कोशश करने आं। माता, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? गुरदेई। गुरदेई। उʼआं गुर दित्ता नूंहें गी जां अपने कोल गै रक्खे दा? बच्चा, अज्जकल बच्चे बड़े समझदार, बड़े स्याने, ते असां केह् गुरमंत्र देना, नेईं? एह् साढ़े कोला बड़े उच्चे करनियां आह्लियां आइयां न, इंʼदे पिच्छें पानी पी ने आं, इंʼदे पिच्छें अच्छा खा ने आं, अच्छा ला ने आं, अच्छा बौह्ने गी, अच्छा बिस्तरा, अच्छी रोटी। एह् इंʼदे कर्म बड़े उच्चे, साढ़े नीचे हे। मां, कोई लगदा अज्ज रिश्वत दित्ती दी ऐ, पैह्ले पढ़ाइयै रक्खे दा, तांहियै कोई औखी गल्ल हैनी मनोआ दी ऐ। हां जी। पटल बड़ा पा दियां तुस गल्ला गी अज्ज। मेरा पटल अज्ज तां, अज्ज बच्चा टैम शैल ते कल्लै दा पता निं। अज्ज बड़ा शैल। मिगी लगदा भई कोई नूंहां ने अज्ज गंढी किश बनाए दा ऐ। नूंहां कोल कुछ निं बच्चा में लैना, लैना में ओह्दे कोल। इʼनां मिगी केह् चाहिदा, में चला फिरै नी आं ना, में थुआढ़े ने प्यार करै, थुआढ़े ने गल्ल करै नी आं। जेल्लै मेरियां रेही जानियां ना, मेरा असें थुक्कना बी निं मेरे पर। उʼऐ गल्ल पुच्छा ना भई चलदे फिरदे दे गै मालक न उप्पर आह्ले रब्ब बी ते घरै थल्ले आह्ले जेह्ड़े माह्नू बी। जे कोई कम्म धंधा करदे रʼवो ते सस्सरियां शैल लभदियां। बच्चा, में छोड़े दा 20 साल होए, 20 साल होआ छोड़े दा। में कम्म करदी गै निं, में थ्होंदा गै निं ते ना में करदी। इंʼदे बाबा होरी गे निं, में आखेआ, "ओह् चली गे ते में बी चली जाना," ते में गेई गै निं हून। आखा दे पैहे बड़े जोड़ियै गंढी रक्खे दे न, कुतै ठनकांदी रौंह्दी ऐ, तां सेवा होआ दी। बच्चा, इद्धर औंदे ते मेरे इद्धर चली जंदे न। में खर्ची ओड़नी, में रखदी निं, राम राम करी आखनी। मेरा उद्धर उद्धर गै होई जंदा, में निं रखदी। उʼआं कोई बुगदियां बी रक्खी दियां घर अंदर? बच्चा, मेरे कश है गै कक्ख निं, मेरा ओह् गै ऐ, मेरा ओह् गै ऐ अपना। विष्णु भगवान ने उद्दम दित्ता चार धाम कराए, भगवान ने उद्दम दित्ता कास्ती मखाई, भगवान ने उद्दम दित्ता पुन्नेआ मखाई, भगवान ने उद्दम दित्ता धी ब्याही ती, भगवान ने उद्दम दित्ता बच्चे बी, हून पोतरी बी ब्याही। ओह् मेरे कोल कक्ख। करने आह्ला ते उʼऐ ना, पर अपने गोड्डें दी सेवा कराने बास्तै बी घरा च जीऽ चाहिदे न। निं बच्चा। गोड्डे चलदे रक्खै ओह्, ओह् रक्खै। इʼनां केह् करना, जे ओह् खरा होग निं ते इʼनां बी खरे होई जाना, ते ओह् निं खरा ते कोई बी निं खरा। ओह् बचाई लै तां बची जंदे न, अज्ज आह्लियां मड़काई बी ओड़दियां न। नेईं, नेईं, ओह् बच्चा, पैह्लें ओह् जिन्न पैदा कीते दा, जिन्न पैदा कीते दा उसी निं भुल्लो, ते फिर एह् बाल बच्चा। उʼआं थुआढ़े बेल्लै जेह्ड़ी सस्सरियां, थुआढ़े अग्गें सस्सरियां हियां। हां जी। जेह्ड़ियां थुआढ़ियां सस्सरियां हियां, ओह् किन्नियां त्रिक्खियां हियां, ओह् सनाओ हां। बच्चा, ओह् बहुत अच्छियां हियां। जेह्ड़ी उंʼदी आत्मा ही सच्ची ही, साढ़ी आत्मा डगमगी ऐ। ओह् किश आखदियां बी ते बुरा नेईं लगदा। ओह् सच्च बोलदी हियां ते ओह् सच्चे रस्ते पर चलांदी हियां, पर हकी असीं बुरा मनदे हे। इक गल्ल होर, जेह्ड़ा पराने बेल्लै थुआढ़ा टाइम ही, रसोई जाना बड़े सुच्चे होइयै, ओह् गिद्दियां पानियां। अज्जकल आह्लियां जेह्ड़ियां जंदियां जीनां पैंटां पाइयै जंदियां, उʼनें दिक्खियै किश मना गी होंदा? खरा बच्चो, फ्ही उंʼदे कर्म, ओह् जो करङन सो भरङन, असां कैह् बुरे बनना? जे आखना होऐ ते डर लगदा। नेईं डरना, डरना निं, उत्त रस्ता जाना निं, ते कैह् डरना? जे मूंहां चा उʼनेंगी ठाकना होऐ ते अग्गुआं किश होर जवाब दिंदियां ना, तां डर लगदा भई तत्तड़ी जीभा गी अंदर गै रक्खो। चलो, देई जान ते कन्न गोले रक्खो, उत्त रस्ता जाना होग माता, भई इत्थै कंडा चुब्भना, कंडे पैर उरें करी लैओ। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ, बजुर्गें कन्नै गल्ल करो, किन्ना ठौर, किन्ना उंʼदे दे बिच संदोख, ओह् सारा सामनै लभदा ऐ। आखदे न भई बच्चे अगर गलती बी करी जान ते अपनी जीभ जेह्ड़ी ऐ उʼऐ थुहानूं सुर्गा दा झूटा दोआई सकदी ते उʼऐ जीभ ओह् बुंबलियें आह्ले कोल बी डगाई सकदी। कोशिश एह् करनी चाहिदी कि उस जीभा दे तौर पर अगर बजुर्ग घरा दे बिच हैन, अगर बच्चे गलत बी करदे न, ते उसी बच्चा समझियै प्यार कन्नै डांटो। केईं सस्सरियां गुस्सा बड़ा औंदा नमीं पीढ़ी गी दिक्खियै, जेल्लै ओह् गलती करदी, ते उʼआं टिकन निं होंदा, मूंहां पर आखी ओड़दियां, ते उस मूंहां पर आखने दा जवाब जेह्ड़ा ऐ, ओह् जेलें तगर पुज्जने पौंदा केईं बारी।